ပုၢ်သ့ၣ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တမူသ့ၣ်တကိးသ့ၣ်ဧၢ, တနံၤညါအံၤအကဲဝဲ ပှၤတဲဝဲလၢတၢ်အဲၣ်အမုၢ်နံၤ, အဝဲ February 14 သီမး, 14 မး အဃိန့ၣ် တၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤ, ကီၢ်လၤဝါတဲဝဲလၢ Happy Valentine အဃိန့ၣ် ပှၤကညီဟးသူၣ်ဖှံသးညီလၢ ခူလၢဝ့ၢ် ဟးကွၢ်ဒီးတၢ်ဃံတၢ်လၤနီၤ, မ့မ့ၢ်ယၤဒီးယဖိဒါဒီး အဝဲ ယသးတလၢာ်ဒံး ကစၢၢ်ခိၣ် ကီၢ်သူလ့ၤပူၤလၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤအဃိန့ၣ် ယဟးလိာ်ကွဲယဖိဒါလၢပှၢ်မီၢ်တနံၤညါအံၤ, အဝဲကၠိတအိၣ်ဘၣ်တနံၤညါအံၤအဃိန့ၣ် ဟးလိာ်ကွဲဒီးဖိဒါ, ဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် ယဖိဒါပိာ်သးခွါလံ တုၤသိးယၤလံနီၤ. ဆၢဂ့ၤ ဆၢဝါလီၤဝဲ Happy Valentine လၢ တဲလၢကီၢ်လၤဝါကျိာ်န့ၣ် ပှၤကိးဂၤဒဲးနီၤ. Happy Valentine's, everybody. လီၤနီၤ, ပကလဲၤဂၤဆူညါနီၤ, လဲၤပၤလၢ ဟးလိာ်ကွဲလၢပှၤဝဲအံၤဝဲပှၤကစၢၢ်ခိၣ်နီၤ. ပှၤကစၢၢ်ခိၣ်တၢ်ဟးလိာ်ကွဲ ခီဖျိလၢတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤနာ်က့ တၢ်အဲၣ်ဒုး ပအဲၣ်ခဲ ဖံဖိဃီဖိ ပမါန့ၣ်လီၤလီၤဆီဆီန့ၣ် ပအဲၣ်န့ၣ် ပအဲၣ်, နာ်က့န့ၣ် ပဘၣ်အဲၣ်ဒီးပဖိမုၣ်ဖိခွါနီၤ. ဘၣ်အဲၣ်ဒီးပဖိမုၣ်ဖိခွါ အဃိန့ၣ် ဘၣ်အဲၣ်ဒီးပဖိတဒါ ဟးလိာ်ကွဲကၠီ ဒီးန့ၣ်သ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီး, အါန့ၢ်အန့ၣ်ဒီးသ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီး တၢ်အဲၣ်, ပကတၢၢ်န့ၣ်ဘၣ်, တၢ်အဲၣ်တီ တၢ်အဲၣ်လီၤယံၤဝံၤန့ၣ်မး တၢ်အဲၣ်လီၤယံၤလၢအပူၤကွံာ်သ့ၣ်တဖၣ်နာ်က့ဒီး, အကဲဝဲတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤ တၢ်လၢပှၤတဲတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤဘျီန့ၣ် နအဲၣ်ဘၣ်နမူတကိးမ့ၢ်ဂ့ၤ, နအဲၣ်ဘၣ်ပှၤလၢအပူၤကွံာ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, ဒီးအါန့ၢ်အန့ၣ်ဟီန့ၣ်, ပသ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်ပအဲၣ်ဘၣ်ဒီးပဆၢဂ့ၤဆၢဝါစ့ၢ်ကီး ပခိၣ်ပနၢ်ပပှၤကလုာ်ဒီတကလုာ်ညါ, လၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဘ့ၣ်အချၢဃံနီၤ, အဝဲန့ၣ် မ်အဝဲန့ၣ် Happy Valentine နီၤ, နာ်က့န့ၣ် တၢ်အဲၣ်တမ့ၢ်လၢတၢ်အဲၣ်လီၤလီၤဆီဆီလၢမုၢ်တနံၤအံၤဘၣ်နီၤ. တၢ်အဲၣ်န့ၣ်ကဘၣ်အိၣ်တဘိယူၢ်ဃီဒီးပဟံၣ်ဖိဃီဖိပှၤကိးဂၤဒဲးလီၤနီၤ. အဝဲန့ၣ်ခီပညီကဲဝဲတၢ်အဲၣ်အမုၢ်နံၤန့ၣ် ကိးနံၤဒဲးန့ၣ် ဘၣ်ဒိတၢ်အဲၣ်မုၢ်နံၤသ့လီၤနီၤ. တၢ်ဘျုးနီၤ, ပကထံၣ်လိာ်ကသးဆူညါနီၤ, နီၤဖိဒါ မ့ၢ်. လၢထံနံၤထံလၢ လၢပတဲတ့ၢ်မုၢ်ကွံာ်နီၤ, လၢ Blue River, Blue River န့ၣ် ထံကျိလါဟ့ဘၣ်, ထံကျိလါဟ့ဝဲ, ပဒိပယီၤတၢ်ဂီၤမူ, ဒီးနယီၤခီၣ်ဒ့ဘၣ်လဲၤကၠီ, ပဒိပယီၤတၢ်ဂီၤမူလၢ Blue River အံၤ ပှၤကိးလၢ Blue River, Blue River အံၤကွၢ်, ဃးတရံးအီၤယၤခီ, ယၤခီ, လၢ လၢ်န့ၣ်နီၤ, မ်မုၢ်ဆဲးဘၣ်ဒိဆါလၢမုၢ်ဆဲးအံၤ, Blue River ဒီဘိကျိဆူလၢ်လၢ်န့ၣ်ထီၣ်တၢ် ကွၢ်တကိးမူသ့ၣ်တကိးသ့ၣ်ဧၢ, ဟးလိာ်ကွဲကၠီယဖိဒါမး, အိၣ်လၢဟံၣ်အိၣ်တကဲလၢၤ, အိၣ်တကဲအိၣ်တကီလၢၤဘၣ်, ဝဲဟးသူၣ်ဖှံသးညီ, ကဒံကဒါကဒံကဒါန့ၣ်မး. လၢန့ၣ်ကွၢ်ထီၣ်လၢထံကျိဒီဘိဆူတၢ်ထါန့ၣ်, အိၣ်ဝဲလီၤဆူလၢ်ခီနၤဒီဘိဆူလၢ်လၢ်န့ၣ်လီၤ ယၤလီၤ, ဒီးတၢ်ဒ်လၢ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 န့ၣ် အီၤလၢန့ၣ်န့ၣ်, အိၣ်ခ့လီၤဒီးတမူတကိး, ဖိဒါ, Bye bye, hello, နၤလၢဂ့ၤ. နၤလၢဂ့ၤတမ့ၢ်ဘၣ်, ဟါလၢဂ့ၤ. ဟါလၢဂ့ၤ, ပယၤဒီး ယပၢ်ဟးလၢ ထံကျိပူၤ, တဲပကအီၣ်ကိးဝဲ. အန့ၣ်ထံကျိလၢန့ၣ်တဘိဃီလၢ, တဘိဃီလၢပပျၢ်မုၢ်ကွံာ်န့ၣ်မး ကွၢ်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 ကၠိကွၢ်ကွၢ်, ပျၢ်ဃုလၢအန့ၣ်, ပကတဲတ့ၢ်မး ပျၢ်ဃုလၢတဝီ, နတဲနဝံၣ်အီၣ်ကိးဖဲလဲၣ်ကွၢ်. ဝံၣ်အီၣ်ကိးလၢကလီဝါကျိကိးဘၣ်န့ၣ်, ပှၤကညီကိးတဆိကမိၣ်, ဘၣ်န့ၣ်ဒီးအီၣ်လံခါမ့ၢ်လံခါလဲၣ်. ယအီၣ်လၢအထီကျိခါလီၤ, ယဘှၣ်လီၤပအီၣ်ကိးခါဒံး, ယဘှၣ်လီၤဖျီၣ်ဘျီဟံးထီၣ်ဒီးနထံၣ်ဧၢ, ဟးလိာ်ကွဲဝံၣ်အီၣ်ဒီးကိးဝံၣ်အီၣ်ဒီးထံ, နဟးလိာ်ကွဲမုာ်ဧါ, ဒီးနအဲၣ်ဒိးကွဲမုာ်တဲကီးပှၤမုာ်ဆူမုာ်ကနီၤဒ်လဲၣ်. မုာ်ကနီၤဟဲအီၤလၢထံကျိတယၤ, လဲၤခီနံၤနၤညၣ်ဒီဒူၣ်. လဲၤဆီလီၤပာ်လီၤထံဖဲန့ၣ်သ့ နတဲပှၤမုာ်ကနီၤမ့ၢ်, ဟဲဒီးနၤဒ်နကတခွဲးအီၣ်ကီညၣ်လၢထံကျိညၣ်ဒီဒူၣ်နီၤ, နတဲထံကျိဝဲအံၤအကိးဝဲမံၤဒ်လဲၣ်. Blue River. လါအဲၣ်ထံကျိ. လါအဲၣ်ထံကျိ. ထံကျိလါအဲၣ်နီၤ, ထံကျိထံကျိလါအဲၣ်, ပကွၢ်ထီၣ်လၢန့ၣ်န့ၣ် ကွၢ်ထီၣ် လၢတၢ်ကနူၤခိၣ်လၢထံ, အယိာ်ကတၢၢ်ထီၣ်န့ၣ်ကွၢ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်တဃာ်လၤကလါဒီဒူၣ်ဒီထၢ, ပှၤဒိတၢ်ဂီၤမူတဘူၣ်အဒိဟဲက့ၤပှၤကတ့ၢ်ကါဝဲ, အိၣ်လီၤပျၢ်တိၣ်စဲးတမှဲၤလီၤ. နီၢ်ထံလၢ်. ဒီးကိၣ်လဲၤလဲၤလီၤမီၢ်န့ၣ်နီၤ, ကိးလဲလဲလီၤမုၢ်ဒီးအံၤ, ဒီးနဖီလီၤကွၢ်ကိးတဘိကွၢ်ကွၢ်, နဖီလီၤကွၢ်ကိးတဘိဒီး, နဖီလီၤဆိဖဲလဲၣ်ခါလဲၣ်, ခံခါနကဖီလီၤလၢဖဲလဲၣ်ခါလဲၣ်. ဒီးမၤချ့, ဝ့ၢ်, ဆူမီၢ်တၢ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကျါန့ၣ် ဟဲအိၣ်ဒီးဆံးဒီးထွဲ, ဒီးနတဖီလၢကိးနီတဘျီဘျီဒ်မၤစၢ်လီၤ. တၢ်ခါမုၢ်, မုၢ်ဖျါ camera ပူၤအဲ, တမုာ်ဝဲ, တၢ်ဒ်န့ၣ်, နဒိၣ်ထီၣ်အကိး, ဘဲတံၢ်ညီကီၢ်လီၤဘဲဘဲ, အိၣ်ခ့နီၤ တမူတက့ၢ်တကိးသ့ၣ်ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်နီၤ တၢ်ဘျုးကိးဂၤဒဲးလီၤနၤဝဲ, ပကသးခုတကိးလၢ Happy Valentine. Valentine. Bye bye. ယဟးလိာ်ကွဲကၠီဖိဒါ, ဘျီဒ်ဘၣ်က့ၤ တၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်အံၤ, ဘၣ်က့ၤဖီအီၣ်တ့ၢ်အီၣ်ပာ်န့ၣ်ကီး ဖိမုၣ်ဖိခွါဟံၣ်ဖိဃီဖိက့ၤ, ဖိဒါတမၤထီၣ်တိကျိယဲၢ်, အပှၤကညီကိးလၢတၢ်တိကျိမ့ၢ်က့ၤ, နမ့ၢ်က့ၤဟးလၢကီၢ်သူလ့ၤပူၤန့ၣ် နဘၣ်ဟးဒ်အံၤလီၤ အဃိန့ၣ်ဟးလိက့ၤဒီး, ထီၣ်ဟးမ့ၢ်ဆူၣ်ဆူၣ်အံၤ. နဘၣ်ဟးလိဒ်န့ၣ်မ့ၢ်, နမ့ၢ်က့ၤလၢကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ် အဝဲနဘၣ်ဟးဒ်အံၤအိၣ်မ့ၢ်, နာ်က့ဆူညါဒ်, ဆိကမိၣ်ဒ်အံၤ, ဟးဘၣ်လၢတဟးဘၣ်လၢနီၤ, အဝဲ, တၢ်ကဘၣ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီဝဲဒၣ်, ဟး မုာ်ဧါ, နဟးမုာ်ဧါ. အဃိသတး နဟးကၢဒ်အတၢ်ဘၣ်မုာ်တဘျီတခီၣ်, မ့တမ့ၢ်အိၣ်လဲၤထီၣ်ကၠိ, ဒီးဟဲက့ၤဒီးကွၢ်လီၤဖိပူၤ, နခံဒီးလဲၤထီၣ်ကၠိ, နဟးကၢဒ်အတၢ်ဘၣ်မုာ်, ဟါ, နဒၢးက့ၤဖျီၣ်, နဒၢးလၢာ်တမံၤအီၤ, နထီၣ်လၢသ့ၣ်ဖူခိၣ်န့ၣ် ပာ်ပျၢ်လဲၤဆိနၤဒုး, ထီၣ်တပူၤ. ဒီးနစံၣ်ထီၣ်ဝဲလီၤ စံၣ်ကိးနကသါတကဲမ့ၢ်ပနၢ်, တၢ်ဘှံးရၣ်. ဘၣ်ဘှံးဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်, ကဲလၢယကသါလီၤ. န့ၣ်, ဒီးဒ်လဲၣ်လီၤဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်ဧၢ, ပကပတုာ်တၢ်ဂီၤမူဖဲလီၤနီၤ, ဝ့, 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 တပတုာ်တဝၤဒံးဘၣ် ဒိးန့ၢ်ဒံးနၤဒံးဧါ, ဒိးန့ၢ်ဒံးနၤ, န့ၣ်ဒိးဒံးပှၤမုၣ်နီၤ, ပှၤပိာ်မုၣ်ကွၢ်စူၣ်ဒံးနၤအိၣ်ဒံးဧါနၤနီၤနီၤ. နီၤ. ကၢ်အံၤလီၤသဲဘျီ ခီပညီ, ပကပတုာ်ဖဲလီၤနီၤ, တၢ်ဂီၤမူဒ်ပကပတုာ်ဖဲလီၤနီၤ အိၣ်ခ့လီၤနီၤ. မ့ၢ်ပပၢ်ပပိာ်မုၣ်ပပိာ်ခွါ.